Ran annim, pwan kinisou chapur sefan ngenikich ach sa pwan tongeni chufengen won ach ei Chuukese Medic YouTube, Instagram. Oh, tiro, ai, musono ngai ekis, ita pwe hiccup. Nge kinisou chapur ami sopweno ne fitikich won ach ei channel, ach ei Facebook page me ach ei IG ika Instagram. Ikenai pwan ekis update chok ren met kich mi mochen ach sipwe share ngenikich ren ena AAPS, ika Australian Award Pacific Scholarship. A suki ei February. February 1 ngeni muchuno June non ei ier. Iwe oupwe wittir ne mina noumi ken application, submit-ini ekkana required documents, pwe repwe tongeni repwe process-ini noumi ken application. Ena mwan, usun ena pworape, non ai chemeni ika ai weweiti, ita John. A men aninnis och, aninnis och ena mwan. Iwe ika ua go through the process, ai we go through the time, atun ngang we receive-ini ewe scholarship. A men aninnis och ena mwan. Met chok ua ngauno ren ai we process ren ai pwan sukun Fiji, ren ewe university pungun, pun ir rese etiwa ai ren ewe non ewe program. Ra era pun ika ngang mi mochen ai pwe siwin, ai pwe tonong non ewe dietitian program pun ese chuen wor spot ren ewe MBBS. Iwe ua ereni pwe usono, esap ina met ngang mochen. Ngang mochen ai pwe emon doctor. Ina pwata ngang pwe turn down ewe offer nge upwe pwan reapply ina pwata non ei ier. Pwe upwe pwan reapply. Ai nuku pwe ne chok ei, iteiten ier nge ese wor met ngang fori ika continue ren met ai sukun, ren sukun ne doctor, ngang pwe chok apply ngeni ei scholarship. Iwe hopefully repwe accept-ini ei non ei ier. Ai eu unungat ina ai apply ngeni ei scholarship. Ai aewin ngang use complete-ini pun I think ngang mi missing documents, use complete-ini ewe process. Oruan, ai ua submit-ini ewe application me ekkewe required documents, ngang mi fen, re mi etiwa ai ren ewe scholarship. Iwe ai ua fen me amomono meinisin met ka pisekim, ai ua eti Chuuk, ei mwo mwen ewe corona, 2019. Iwe December ai ua fen tori Chuuk. Iwe ina pwe fan ruemon wiken January, ra mak koto pun ngang use ketiw wonong non ewe MBBS program. Iwe ina atun ase ewe netipengau, netipengau ngang. Nge me sipwe fite ina pun en me ngang ai nuku. Ina pwata ise chiwen pwan pwapwaiti non atun nge kinisou chok pun ai famini, chon imwei, a men aninnis och, encourage-ini ei chok pun upwe sopweno. Ewer, esap kich mokkun non ier. Ngang ua tori inik, use fokkun kouno ne achocho ngeni ne sukun. Ekkewe non ach mochen sipwe doctor pwe sipwe niwiniti fonuach Chuuk, sipwe forata, sipwe anisi ekkana ra nom Chuuk iei, pun ach ena healthcare system epwe better. Ra men angang weires nouch kana doctor, nurses me healthcare providers iei. Nge ewer mi sok, mi chommong hurdles. Nge a wor sipwe angang fengen in the future pwan wei iei. Ina pwata ach ei channel ren Chuukese Medic, ach mochen share our little experience. Pwan met ekis ach we sinei me weweiti pun sipwe aninnis fengen. Ina chian ach ei channel. Iwe kinisou chapur ami sopweno ne etikich won ach ei journey becoming, hopefully someday ach sipwe emon doctor. Iwe kinisou chapur, ach tongei ngenikemi, ach kapong, ach mochen sipwe send warm greetings ngeni emon me emon kich won YouTube, Facebook me Instagram. Iwe, ore pwan no, oua pwan take care out there, ia no no ia. Take care.